क्या क्या थी, अबे मारो कई वेगा, मो कुण यो वतागा अबे काम, मारो घर की कुण नगे राखेगा। पीड़िया, फोज मत कर यार, जो वेगा वो तो वही होवे। कारे पीड़िया, जैसे आज 31 तारीख के दिन मरिया है, तो अणा को 11 12 हो रहेगा, 10 तारीख ने 11 तारीख को, है नी? तो मोसर की तारीख आपी 10 और 11 राखी ला, हाँ, कोनी? हाँ छगन दा यार, मोसर की तारीख तो 10 और 11 हो रहेगा, ने 9 तारीख के दिन तो ग्यारस है। देखो, ग्यारस के दिन नरा लोगा के वरत रे, तो कोई जीमे नहीं का, जनिया नरी वरत रे। देखो, ग्यारस की जो बारस तेरस को बढ़िया रहेगा, अपने तो 10 ने 11 तारीख को एक नंबर। अरे यार पीड़िया, था भाई जी कसरू बा, ये मावो घणो पसंद तो यार वणा यार। मारे हंडे नरी बार गया भी गाड़ी पे बीने पासे, तो मांडा मोसर में भी मावो मावो ठपकारता भाई करे। घणो भाव लागतो वणा मावो यार। कई भी खे वणा मोसर में मावा का दो तीन पकवान बनाना पड़ेगा, क्या पाए। अरे छगन दा यार, उन्हाळा को मावो थोड़ी उरे गए यार, मावो घणो खराब अई रियो ने, मिलावटी अई रियो यार। अब अशा करो, रसगुल्ला का डब्बा मंगे लो तो भाई, कई। कई भी खो यार, कंदोई तो इनके रतलाम को करा, रसोई घणो जोरदार बना यार। कई भी खो यार, कई सब्जी ने, कई दाल ने, कई बनावे यार। अरे आवे चाटता चाटता रह जाओ यार, इनके कसरू बा के मोसर में रतलाम का करा कंदोई भले कई भी वे। अरे बासा, मां जीसा की वादी तो ठंडी रेवा दो, अबे ती कई होची रिया थी। कर लिपण, कई होची रिया कई। मोसर की बात तो करनी पड़े के, मरवा वाला तो मरी गयो, अबे वन के हंडे आपा मरी रो कई। बस चली गया बासा, कतरो काम कीधो राने, अरे तो जावा को दुख नहीं हो रहा मेरे तो, वहाँ घणो काम करी है। मोसर की होचो तो मोसर की, वो डोकरा वो लपके ताणी मोसर करावे है के। ने जीशा ने घणा लोगाए पया उधार दी रख्या था। वणा ने मूं बतायो तक कोनी के कण गंती लेणा। अबे मोसर को कर्जो कितरू दूंवा मूं? अरे पर था भैया तो माला लेगा के? घर की पया देता भी तो था भैया तो संभाला लेगा के? था भैया पूछी लीजिए। हाँ, 2 लाख रुपया तो छगन दा है दी रख्या है। 15 खन दिन पहला मैं खाद भरी रहा था, जो होटली पे बैठा बैठा खाई रहा था, कि छगन दी रख्या, मैंने 2 साल थी ब्याज नहीं दियो, मैंने 2 लाख को। ए पीड़िया, 10 दिन पहले तो भाई जी मैं 3 लाख रुपया दिया है, हैं, ब्याज हमेत। कशा 2 लाख रुपया कियो तो अबे, 1 लाख रुपया ब्याज में मारे ने 2 लाख रुपया मूर। अबारी दिया मने। हैं, भले पूछे था भाई जी थी। कहो, मां जीशा ने तो वादी लागी रही ने, अबे मन में पानी छाटी ने पूछा कई। थाके पया देवा की नहीं एरिया ने भले अशी वात करिया थी। ए गगनिया, बंद वई जा। था डोकरो बा मरिया है, मारो माके ऊपर पड़ रही हो, आज तो बंद रेखे रे, था घर में मौत हुई है, मारो ऊपर पड़ रही हो। ए, ने कहो छगन दा, थी तो मोसर करवा की की रा ने, रतलाम ने कंदोई की की रा ने, मावा का आइटम बनावा की की रा ने, ताए हाँ शर्म नहीं एरी। ए, मूं तो मजाक करियो तो, कोरोना चल रियो, मोसर थोड़ी करनो कई, कट मोसर नहीं करा अभी तो, खाली घाटो कराया बस। अरे यार, कई भी खो यार, कई भी तो जलेबी ने खोपरा पाक तो करनो पड़े एकाध टेम तो यार। बाकी घणी इच्छा थी यार। ओ बा, रेवा दो थी। थाके भाई जी मोसर तो अबार हियारा में। खाली आलू की साग ने पूड़ी जिमाई था ने पूरा गांव में। हैं? वाता करो यार जलेबिया इनसे मावा की। घरे वे जी मालूम पड़े। हैं? मारो यो सरकला हरीको, अणका दादो बा मरिया वहां ने कट रोई नहीं रियो यो, पीड़ो तो बापड़ो आयो जद को रोई रियो। मारो यो हव लुगाया रू मत दिलो आज के दिन, उड़े के नहीं उड़े थोड़ी बहुत गाम की, है? मूं मां भाई जी को मोसर नहीं करूंगा। वहां ने आखी जिंदगी गाया पे घणा भाटा फेंक्या। वणा के नाम ते मूं 1 लाख रुपया गौशाला में दूंगा, ताकि वणा की मुक्ति वे। मूं गांव को एक आदमी भी नहीं जिमाऊंगा, मोसर करूंगा।